Ҩажәатәи ашәышықәсазы абри аҩыза хықәкны иҳаман абарҭ ашәҟәқәа зегьы, иара Дырмит Гәлиа имаз асалам шәҟәқәа, изаарҭиуази иара ииҩуази. Даара аинтерес аҵоуп арҭ ашәҟәқәа уанрыԥхьо, иара изакәызаалакгьы, иарбанзаалак ишәҟәаҿы иубо, сара игәасҭаз, ара афилософиа ыҟам, ара аҵарадырра ыҟам, ара иҟоу агәыбылра, абзиабара, агәхьаагара. «Командиру 118-го инженерного батальона» ҳәа иҩуеит. «Мой сын Гулиа Владимир Дмитриевич, инженер, замполитрука, служит в рядах Красной Армии». Абри зегьы еиҭеиҳәоит, дахьыҟаз, иарбан частаз дахьыҟаз, зегьы-зегьы, сшәыҳәоит, убедительная просьба к вам сообщить что-либо о его судьбе или указать, как наладить с ним почтовую связь. Агьырахь нас иара изиҩуаз ашәҟәқәа, акымкәа, ҩбамкәа: вот это от меня к тебе 11-е письмо с 28 июля сего года. Первое твоё письмо от 10 июля. Ари июль азыҳәаны 41 шықәса раԥхьа ашәҟәқәа роура ианаҟәыҵыз ауп. Убри аахыс ашәҟәқәа заҟа иаҩызатәу, аҵара аниҵоз, Владимир Дмитри-иԥа Гулиа аҵара аниҵоз, Қарҭ аҵара аниҵоз, анџьнырра данҭаз, ииҩуаз ашәҟәқәа, иара иҭаацәарахь ииҩуаз ашәҟәқәа, иаб иара изиҩуаз ашәҟәқәа. Нас абраҵәҟьа цәгьалаҵәҟьа сылаӷырӡқәагьы аанагеит ашәҟәы, иҭаца илыҩыз дара рахь ашәҟәы, избан акәзар, иара нас хабарда даныбжьаӡ ашьҭахь идхеит нас иԥҳәыс, ихәыҷы, ихәыҷы изыҳәан амаҭәақәа нарышьҭын, убырҭ зегь шизыбзиахаз, уахынла ишьаҵаны дшышьҭалоз, имаҭәа хәыҷқәа ишәҵаны ишәихыр шимуаз, абарҭқәа зегьы-зегьы, абарҭқәа уанрыԥхьо, Дырмит Гәлиа зынӡа даҽа ганкала дубоит. Убриаҟара нас аб бзиа, зхәыҷқәа ирыхӡыӡаауаз, зхәыҷқәа рааӡара, ибзиан рааӡара иашьҭаз, рзыҳәа акгьы иамеигӡоз, зҭаацәа, аҭаацәа реиҳабы бзиа. Дырмит Исыф-иԥеи Елена Андреи-иԥҳаи рыхшара даара ирыхӡыӡаауа, иреиҷаҳаны ирааӡон. Уи убоит гәалашәарақәа уаныргәыло, рысалам шәҟәқәа, афонд аҿы иҵәахны иҳамоу афотосахьақәа уанрылаԥшуа, умбашьа амаӡам. Ари рыҷкәын Володиа, уи зынӡа даҽа хазын, данхәыҷыз аахыс иаҳагьы иаб дихӡыӡаауан, иангьы иабгьы уамак ала ихӡыӡаауан, уи дшымнаӡоз ҩашьомзар акәхарын. Иара дыӡит ҳәа ашәҟәы роуеит, аха агәра ргаӡомызт, абри аԥсҭазаара иалҵаанӡа аҩыџьагьы аҭаацәа, иашьеиҳаб Гьаргьгьы, иаҳәшьа Татианагьы еимдон, иԥшын, џьара ихабарк ҳаҳауазар ҳәа. Аха ус лахьынҵас анцәа иара имҭеит, иӡбахә рзымдыруа рдунеи рыԥсахит. Шықәсқәак раԥхьа, ҩышықәса раԥхьа ҳара Москва ҳалахәын еицырдыруа афестиваль мшқәа, уигьы лахьынҵа бзианы иҳауит ҳара уи алахәхара ахьҳаҭәахаз. Уа ҳаҟанаҵы иҳалшеит Володиа иҷкәын Нырбеи Гәлиа Москва иҭаара. Уи еицырдыруа уаҩуп, Анцәа иҟынтә иԥсы ҭоуп, иахьа ихы еиқәҷаԥ, даара бзиан даҳԥылеит, ҳаицәажәеит, ҳнеиуеит ҳәа иаҳа дгәырӷьан адәахьы ддәылҵны даҳԥылеит, иаб иажәабжьқәа акыр ҳаиҳәеит. Убри ҳзеиҭеиҳәеит хҭыск, убри ианысгәалашәо, даара сархәыцуеит. Сара схәыҷын, иҳәеит, 1960 шықәсазы акәын, аспорт, усҟан иани иареи, иаб усгьы дыӡхьан, Қарҭ инхон, аспорт секциахь дныҟәон. Сцараны сшыҟаз, иҳәеит, сыԥсы сылашәан, схәарҭамкәа сҟалеит. Нас сан илулакгьы, аӡы сҿаҭәо, иҳәеит, сыԥсы анааи, хәыҷык хар сымамкәа аныҟала, дырҩегьых сцеит аспорт секциахь, азал ахь сцеит, иҳәеит, сгьежьны санааи, сан лылахь еиқәышьшьы дысԥылеит, иҳәеит. Ибыхьи, сан, ҳәа санлазҵаа, Аҟәантәи иасуан, убду идунеи иԥсахит ҳәа салҳәеит, иҳәеит. Убри аҩыза еидҳәаларак рыман. Иара дшыхәыҷыз Қарҭ драаӡон, ианду иабду арахь, ара есымша аԥсшьара мшқәа раан арахь дымҩахыҵуан, даауан, аԥхарра, иабду иԥхарра, ианду лыԥхарра хәыҷы ишьа иалан, ида иалан.